Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innas sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Wa qala aidan, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Allahumma shalli wa salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nikmat iman dan Islam. Iyarega tu makkeda teppa nennia sellengeng, sehingga engka alomongeng nalekki yang dikenal dengan hidayah. Ada petunjuk dari Allah, sehingga ringan kaki kita untuk angkat hadir di tempat yang mulia ini. Semulia-mulia tempat di muka bumi adalah masjid. Onrang kaminang malebbi okko lebo'na tanae, iyanatu masigi'e. Sayanna iyaro, iyatonaro onrang kaminang cedde tau ilalenna. Dena pada ko engka orkes, engka beng. Oh. Namo pabbulu canggorengngi mi sitinro-tinro lo, de ni umum, de ni rissang idi e. Tapi riter pabbulu canggorengngi sitinro-tinro, wah. Kira ko melo nasang engka koro roai. Baik, tanya pato. Ya. Padahal coba nirissai makkeda onrang kaminang malebbi. Justru ini onrangnge de nengka kurang. Tapi namo ko kampokku makku to. Ya. Jadi percaya saja hadirin sekalian, makkeda itu engkata hadir makkue sese pammase pole Puang Allah Ta'ala. Termasuk berkah. Apa dekni ya maneng-maneng na taeleng. Ya, dekni ya maneng-maneng na taeleng pammase ko Puang Allah Ta'ala. Nakero pammasewe, iusahakan memang pi nappa wedding ipunnai. Yakko meloki tajangi makkeda jatuh dengan sendirinya, ai, sileddai kapa tu? Sileddai. Termasuk nangi ayat ubacangki e, maliwala da wakka iye lalenna de carama. Makkeda ero sitongenna sempajang parellue, ri sesena Puang Allah Ta'ala, sempajang waji'e, ri sesena Puang Allah Ta'ala, itu sudah ditentukan waktunya bagi orang-orang yang beriman. Pura tentukan wettunna. Pada-padanna magaribi makkukkue jatuh jam 6 lewat 26 menit. Eh, 20 menit di. Pede lao itu, pede lao i, tattamba terru i, iya pa matu nalisu ko naliwengi uleng dua. Naliwengi uleng dua, jadi ko engka tau mappuasa makkukkue, samanna isedding malampe-lampe wettue. Padahal sebenarnya subuh itu situ masitta. Masitta si subuh e, makkoro tuli maju dan seterusnya. Yang kita mau tahu di sini hadirin sekalian, kenapa Allah tentukan waktunya itu sholat? Iya ko tu massempajang tu pamulanna wettue, mesti makessing batewe massempajang. Kenapa? Karena dikerjakan tidak tergesa-gesa. De tu tasela, de tu mapperi-peri, de tu aga senna mause, apalagi mause, de. Ya. Jadi itu sempajang e ko ipamula, ipugau pamulanna wettue, mesti makessing bate ta massempajang. Iya lalo idi mele-ele nangi engka ko e, yang cepat-cepat tadi datang itu sudah dua kali itu dia sholat sunat. Ya. Cuma ero sempajang sunnah e tapaham manammo tu, makkeda iyapa nessa ko tamai wettunna sempajang sunnah na parellue. Iya ko de natama wettue de nessa. Ya. Aja takkeda parellunna, mo sunnahna de to nessa ko de pa natama wettue. Aja kama tappa meloki mala makkeda de, engka mi ulowi maseka ka engka botting. Memene massempajang sunnah jolo, wamba tu ni parellunna, ai de na jaji. Tidak bisa seperti itu. Nanti masuk waktu, kecuali tahiyatul masjid, sunnah jenne, dega wettunna. Dega wettunna ero sunnah jenne e sibawa tahiyatul masjid. Asal puraki majjenne, udah ki massempajang. Ya. Jarang tomi tu to majjenne mana? Apa yasengngi pareppai. Ya. Padahal, weh, tanya apa tu kanjakna tu ko tu majjenne. Artinya Rasulullah itu tidak pernah hilang wudunya. Ya, apa ko tudammoki makko tu tamatinro tu, dena batal jenneta. Makkedaki lagi batali, ya, tabata-batai mi lagi, de mopa nabatal itu. Iya ko ibata-batai mopi tu jenne, de pa nabatal itu, Pak. De pa nabatal. Tapi ko makkeda batal tongenni, Pak, maddenna tu nenangi anu dan seterusnya, lenya paringerrangnge. Wedding jaji makkeda, "Eh, batal tongenni." Eh? Kenapa? Karena air itu tidak boleh diperlebih-lebihan. De'na wedding pallebbi-lebbi makkeda, "De', cinampa nasaba air perlu, makanya ko majjenne ki perbaharui udu." Eh, de' di. De'ni perlu diperbarui jenne, ko engka mopi jenne. Termasuk penggunaan air itu hemat. De'na wedding makkeda, "Wah, bosi mo, salo mo wonroi, wah," de'na wedding. Khairul umuri ausatuha. Iya makessing nagaga lalo tengngae. Yang sedang-sedang saja. Hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah tasbih yang dimuliakan Allah. Iyaro sempajang kipugau pammulanna wettue, dekko ladde ega keuntunganna. Nomor siddi, iyaro namaladde napoji Puang Allah Ta'ala, tau napugau sempajangnge pammulanna wettue. Bahkan salah satu buku pernah saya baca, yang menyebabkan juga kita sehat. Meskipun walekki matu eppa lima resep, supaya de' tapallasa mana, artinya selalu sehat. Ya. Jadi, iyaro sempajangnge ko ipugau pammulanna wettue, mesti de' tapperri-perri. Bahkan sahabat ditanya oleh Rasulullah, "Ya Rasulullah, amalan apa yang paling bagus dikerjakan dari semua amalan?" Makkeda Nabitta, "As-salatu ala waktiha." Assempajangko pammulanna wettue. Dan setelah yang kita lewati hari ini maghrib, insya Allah tidak ada lagi jamaah di sini yang merasa sulit kehidupannya. Ya, kata makkutana ko Nabitta, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, iyaro kasi atuo-tuongekku ya, boleh dikatakan di bawah pas." De', iya ko pas-pasi makanja'mo, tapi di bawahnya pas. Aga bang nabilangi Nabitta, "Pakessingi batemu massempajang. Perbaiki salatmu, saya akan memperbaiki hidupmu," kata Allah. Pertanyaannya hadirin sekalian, mappekku carana pakessingi sempajangnge? Magampang mi pappebalinna. Pugau'i pammulanna wettue, mesti makessing bateta massempajang. Lebih bagus lagi di mana azan dikumandangkan. Bettuanna kinro te bang tentu ku masigie, bettuanna loki mabberejama. Iya ko loki mabberejama, cedde ladde atassalakku massempajang. Sedikit sekali kesalahan ketika kita sholat berjamaah. Iya pale ko tassala imangnge, insya Allah napattuju makmungnge. Ya, aja ka cobai. Tuli marimonriki massempajang, aleleta tona, ha? Mapalla toni onroangnge, eh? Kami je nyamanna ko masigie. Tanya apa tu nyamanna masigitta, eh? Iya ko koki bolata, noloi degaga AC, WC mi makanja. Ya. Ko koki bolata nengka AC, ya alhamdulillah, tapi de' ko kanja ko koki masigi mabberejama. Nah, ini yang kita sangat butuhkan hadirin sekalian, ya. Iya, malah de' perluangngi. Matennaki massempajang ko mabberejamaki. Inna itana iso, eh? Bagaimana? Eh, surona Puang Allah Ta'ala, "Maperri kasi atuo-tuongekku." Makkeda Nabitta, "Perbaiki sholatnya, maka saya, Allah akan memperbaiki hidupmu." Jadi matu tu insya Allah dan seterusnya jamaah di sini tidak ada lagi yang merasa sempit kehidupannya. Ya, jawabanna iya merupawa di pakessingi bateta massempajang. Eh, ku carani pakessingi passempajangnge, pugau'i pammulanna wettue, mesti makessing bateta massempajang. Nasaba de' tapperri-perri. Eh? Tapi ko aleleta mani massempajang, terlambat toni. Biasana mappamula majjenne, takabbere, mabbaca, dan seterusnya, iperri-perri maneng. Semua dipercepat. Apalagi ko aleleta massempajang, dua niga ro, tellu niga. Maderri napasijemmu bawang mani. Padahal tidak benar. Eh? Lebih baik igabungkan ero sampajangi, ko misalna terlambat ladde'ni, igabungi, eh? Misalna assara sibawa, aloro sibawa assara, igabung sisani, ipassiddi, ya. Nasaba mitauki, nasaba sibuk dan seterusnya, ya terpaksa senna, ndak apa-apa. Daripada ipoi iperri-perri ro jama-jamangin naero sehingga menyebabkan sholatnya tidak sempurna. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkadaka nange nassabari namadisitta itu makessingi batena massempajang. Bahkan kabo pura baca, semua olahraga yang paling bagus itu de' gacco kanja sempajangnge. De' gacco kanja sempajangnge. Nakala maneng ero sesae, sinina olahraga, jenis olahraga. Tapi aja mu takutana makkada biasa motoko ga malasa. Ya, ya biasa motoka malasa. Tapi alhamdulillah, de' toppa namatoa ladde umurna, tapi nappai 64. Ya, baru masuk 64 tahun saya punya umur ini, hadirin sekalian. Wingerang-ngerangi nappaka cicang iopname. Kebetulan ero wettu poleka tasi'e. Ya, kebetulan i nassabari ro, ya, iopnameka koro dua ngesso. Ya, dua ngesso. Saba aga senna, menggere, mapeddi ro buah-buah te, mapeddi ro wettangnge. Sehingga itu yang menyebabkan diopname. Wingerang-ngerangi ro, ya. Tapi ko majjaga to malasa, maka repot. Ya. Hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antaranya tadi ini, kalau mau kita mau sehat, yang pertama itu pakessingi ro apaccingengnge. Ya. Perbaiki kebersihan, ijagai ro kebersihangnge, termasuk di antaranya resep olekki maneng, ya. Ubiasangi dio ko subuh sebelum jam 5. Ya. Amo de tapura. Iya. Ya. Jadi, ya, ko meloki makessing kehidupan, makessing kesehatanta, ubiasangi dio sebelum jam 5 subuh, sebelum loki masigie. Iya to, tu tette dio subuh makko tu, insya Allah mesti lo masigie. Mesti lo masigie. Tapi ko dioki matu liwa tette ennang, 100 persen de nalo masigie. Iya. Tapi ko dioki ko tette sebelum jam 5, sebelum mattama wettue, mesti loki masigie. Apa mancaji biasani. Dan semua ini bisa dilakukan, hadirin sekalian, awalnya itu dipaksa-paksa dulu. Pammulanna gagae, ipassa-passa pi jolo. Apa de gaga pada-pada parina tu, moto tette eppa subuh. De gaga pada-pada parina. Tapi ko engka biasange, bahkan sebelum jam 4 dia sudah bangun. Mo ya tette dua, tette tellu, atinro, tette kapa seddi matu ko tette tellu, tette eppai, ya. Dan mandi sebelum ke masjid. Ya, magampang ro resepna, hadirin sekalian, ko meloki madising. Makkadamaki, "Boy, cakke pa tu." De namarigaga to mi boy palla ko meloki. Ya, misalnya ipamulero gagai. Tapi kalau sudah terbiasa, eh? Menjadi kebiasaan, malomo maneng ni pakengka. Iya seddi itu, ijagero ke apaccingengnge, insya Allah nalekki adisingeng Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, apa ya ko ceramah me uceritaki, insya Allah tapala maneng tissengnge, ya. Jadi, iya me uwale-waleki cedde resep e. Yang kedua, ko meloki madising, makkedai anu, perbaiki sholatnya. Pakessingi bateta massempajang, ko meloki madising. Lisu pemeng pakkutanae, bagaimana caranya sholat diperbaiki? Kerjakan di awal waktu. Pugau pammulana wettue, mesti makessing bateta massempajang. Eh? Namo tasuro aleta mapperi-peri, de to tamapperi-peri. Tapi ko engka cobai, munri-munri ko massempajang, melo pi assara nappa ko massempajang loro. Mo ce aku peri-peri, peri-peri to. Nasaba situasi yang menyebabkan kau melakukan seperti itu. Keadaange passako. Eh? Apalagi makkuke, alhamdulillah, engka maneng oto nengkae. Ya ko loko jokka, aga mahalangiko, ko tama ni wettue leppang massempajang. Ya. Jadi ko meloki madising, perbaiki sholatnya. Semua gerakan dalam sholat, mulai dari takbir sampai salam, ha? Ku baca ro sistem ke, aga senna, kesehatan Rasulullah, nah, nakenna maneng. Engka maneng fungsinna ro gaga. Najagai ginjal, najagai, engka maneng, engka maneng. Pokokna maka kanja. Eh? Engka nai wallupai, iyaro nai apaccingengnge ijagai, tentu ko to me massempajang, manessani majjenne. Eh? Iya ko purani bissai limatta makkalimomo ni, taiso iyaro wae ko ingetta, tapaccingi nappa tapassu pemeng. De to ni emma. Ya, makkalelle tu perasaange, wedding mo tacoba. Ya ko iso iyaro wae, ya, nappa passu pemeng. Insya Allah de nakenna ko paddi ulu. Wedding mo nakenna ko paddi ulu, ko engka gaga me messu, mutahangi, eh? Biasa mappaddi ulu tai makko itu. Ya. Tapi ko de to, insya Allah de nakenna ko paddi ulu. De nalaku pabbura paddi ulu, makkuke pada memang ni. Eh? Masempo lado memang ongkosokna. Ko meki madising e. Eh? Perbaiki wudhunya, perbaiki sholatnya. Ya ko makessing mui bateta massempajang, insya Allah, eh? De na palasatta mi makko itu. De na palasa, de na mega ongkosokna. Iya pale ko melo silor, tettani melo rumah sakit. Puskesmas mi matu narapi itu, insya Allah de na naliwengi itu. De na naliwengi. Jadi untuk sehat itu tidak mahal biayanya di. Yang ketiga, ya ko meloki madising, makkedai Nabitta, sumu tasihhu. Berpuasalah kamu supaya kau sehat. Ya, apalagi ye uleng aga senna, bulan Rajab ini, ya, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala, Allahumma barik lana fi Rajab wa fi Sya'ban, ya, wa ballighna Ramadan. Tennapodo nalekki adisi-disingeng Puang Allah Ta'ala, ye uleng Sya'ban e, ora Rajab e, ya, kemudian kita menuju ke Sya'ban, dan insya Allah kita memasuki bulan Ramadan. 54 pi essona, o de usalareke tu, 54 pi essona nattama Ramalang e. Iya. Insya Allah ko tuli taula-ula mo paddoangengnge, paccappura sujud taga ko ga paddoangetta langsung tabacer. Oh Puang, makkukkenge ka ilalenna uleng Rajab, meka mattama Sabbang, taparapiki ka uleng Ramalang. Ya. Kemudian bulan Rajab ini sebenarnya tempatnya orang latihan, termasuk diantaranya puasa. Ya, malai mani tangkalinga, bulan Rajab itu ulenna Puang Allah Ta'ala, Sya'ban itu ulenna Nabitta, Ramadan ulenna umma'na Nabitta. Hah? Mau pakki mati ko tarapi uleng Ramalang. Jadi, ya ko meloki sehat, pakessingi, sering-seringlah berpuasa. Kaminang mariawa ceddi siuleng. Ya. De tapalasa tu, apa pada memang ni, pusat penyakit itu ada pada dinding perut. Okko tangnge monro pusatna lasae. Dari berapa penelitian itu, pusatnya penyakit ada pada perut. Toksin, racun, engka maneng kuwi lalang monro sipulung. Iya. Dan itu bisa diangkat, bisa berhenti, sembuh itu semua diproses itu ketika sudah 4 jam kita berpuasa, 4 jang ni mappuasa, cappu ni ro anre ri lalang iproses. Cappu maneng kenangnya. Dan biasakan makan sahur kalau mau puasa kita, Pak, pubiasani ro manre subuh ko meloki mappuasa. Sebenarnya logikanya itu kenapa kita disuruh makan sahur? Karena besok itu dipakai beraktivitas, dipakai bekerja, dipakai majjama. Jadi de' tu nalalasa tette makkeda, wih, mitani de' tu manre subuh, musuru si ini, si musuru. Eh, ini tanpa isuru ko manre subuh. Eh? Jadi jangan diakal-akali itu bilang, "Ah, supaya de'wa ulle mau perangi." Ya, ko engka tau de' nanre subuh, pasti makuttu isuru, upoda memanni. Mesti makuttu. Eh? Mega alasanna, tuli loi ga matinro, tuli loi ga maga pokokna. Hah? Jadi sebenarnya logikanya itu kenapa kita disuruh makan sahur, ya? Karena dipakai beraktivitas, dipakai memang makkareso baja. Ya? Kemudian makkedai Nabitta, tasahharu fa inna fis suhuri barakah. Orang yang makan sahur itu di dalamnya ada berkah. Iko de' manre subuh, mabbiangi barakka. Eh, mabbiangi barakka. Jadi anre subuhki, makkadaki de' apa jau manre macakke mak, eh, pallai. Eh? Kemudian makkadaki, eh, ya aku tu aku rianre de' to mela alliangngi. Siapa yang mengongkosi ibadah, niga tu mengongkosoki pakkasiwiangnge ko Puang Allah Ta'ala, mesti naselle ko makkega makassi to passellena. Hah? Ya ku misalna manu tapoji, manu melli, eh, maga mana? Eh, masuli kemo itu kapang itu pulsa gajaro aga kesenna? Hah? Eh. Apa iya seddi, iya bas seddi, urekeng-rekeng kami namariawa 50 sabbu siuleng iya rumahku. Eh. Nero ko iya, to mellina manu seddi dua kilo. Masuli-suli mi tu manu makkokkoe, nasaba engka yasa BMG kare. Selama engka BMG, Pak, maka soli manu e. Eh. Nasaba iyaro naborong iyaro makkuro. Ipanreng anak-anak itu, anak sekolah ya. Hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ya ko de' naga nanre laleng buah-buata, de' naga nanre laleng wattatta, itu tadi yang bekerja di dalam menghancurkan itu penyakit-penyakit yang ada pada diri kita, pada dinding perut. Ya? Ina tu nasabari na mega, magampatti madising pa mappuasae. Sapani kira tau malasa ko rumah sakit? Orang yang kira-kira, mari pa mappuasa, ramala lagi, bu, pa mappuasa apalagi. Iya. Coba-coba mai loki ko rumah sakit. Nih rumah sakit makkokkoe, Pak, weh, tania na pato. Pede mega rumah sakit, pede makkega tau malasa. Tadi malam itu, sekitar jam 10 ka apa, tau lo mantara tau malasa, lettu ni ele, de'pa nipaletti onronna. Makkada de' gaga onrang kosong. Wih, bahaya ini kan apa, narlopu pagi rumah sakit, rumah sakit. Makkada de' gaga onrang. Eh, tabayangkan ni, Pak. Onrongeng tau malasa. Eh, sudah hampir 10 jam tadi itu, aku tette 10 na, cewek dapat dina tette 10 naik tomat nih. Tette 10 naik sana, tette 10, sudah 10 jam. Aksana 12 jam ni koro gawat darurat gereksana de'pa gaga. Eh. Tabayangkan makkokkoe, Pak, hadirin sekalian. Jadi ko meloki madising, arepa-repaki mappuasa. Cuma ku dipakkapalae ambo anatta misalnya, ya aja lalo mappuasa ko engka lisu kasi, bukan main ko ta 20 uleng, ta 50 uleng, nappa engka lisu makkapala. Aja lalo si mappuasa makkada. Mekka aja lo mappuasa, Pak, we, makanja ladde tu puasae. Betul makanja, tapi aja lalo mappuasa ko, makkiro mabela kasi ambo anatta, ya. Ya. Kemudian kalau mauki berpuasa sepale, millau isingki jolo. Ya, tapi hadirin sekalian, sesuatu yang ibadah yang bagus, tapi natteang agama iye makkiro, ipatuju ladde ro ambo anatta patuju. Ya. Iko meloki sehat nange, sering-sering berpuasa. Makkega penelitian, makanja ladde tu puasae, upoda memanni. Tellu. Yang keempat, ko meloki madising, biasani jau rampe sebenarnya, upuji to mi rampe. Ya, ko meloki madising, iyaro pakkanreang aku to manre. Biasakan itu makanan yang hidup di dalam air, kemudian yang hidup di darat, jangan dicampur kalau dimakan. Ya, ko bale manre, bale na bawang, ko daging manre, daging na bawang. Sebenarnya itu orang menyiapkan hidangan, biasa sampai lima macam, maksudnya kalau kau tidak makan daging, makanlah ayam, anu, ikan, tidak makan ikan, makan telur, tidak makan telur, makan ini, iya tosi di isanru mani pabocco topa. Dan cilakanya maderri nasesa. Nacacca ladde agama ero, nacacca Puang Allah Taala. Ya, de' namaraga mega taala, tapi tacappuri moi, tapi ko de' tona nicappuri. Eh, wae kesina. Hah? Jadi, tapi anre maneng muero gagae, baja pasti, sengadi pasti, dan seterusnya. Misalnya essoe bale, baja daging, sengadi tempe, dan seterusnya. Ya, anre maneng muero gagae, tapi jangan pernah mencampuradukkan yang hidup di dalam air dengan yang hidup di darat. Ya, aja tabiasangi campuri. Ya, apa iya, Pak, ko engka pakkanreanna bembe koro, de'u campuri ero sesae. Ngode ka bale ko engka mo bembe. Tongeng ga? Nah. Jadi, talai sara makkuro hadirin sekalian. Di ko meloki madising, Pak. Masempo ladde mi ongkosona ko meloki madising. Tabe di. Iya tu ko to malasana. De' nawedding sapi. De' tu nawedding, makkeda alai sesa, parakai sesa. Ku bilang memang tadi jangan ku makan semua. Apa kalau begitu? Misalnya tu. Ya ku ipassa ero aga, Pak, makkasolang tu kasi. De' nawedding, Pak. Tapi ko malasaki, de' nawedding bage. Tania pa tu? Ya, apalagi idi bapak-bapak aja lalo tamalasa. Ya ko malasaki, Pak, mate jama-jamangnge. Tongeng ga, Pak? Ya ko meloki mita kesetiaanna makkunraie tu, aja ga coba i. Iya, ko to malasa. Tania pa tu batena tu? De' nawedding sapi, ya ko makkunrai malasa. Nappa oroane mesuru makkonroang? Kurana celle cinampa, materru ni made' kingar silo. Tapi ko makkunrai, Pak, de' tu, setia tu kasi, nonroang tarruki, nonroakki. Ya. Tapi sekali lagi, jangki sakit. Aja lalo tamalasa. Ya ko malasai makkunrai, masisse emma ni. Ya ko malasai mana, lebbi pasissa ni oroane. Apa rame meni. Jadi aja tamalasa, nah. Kemudian, yang kelima, supaya tapallasang, ya, makkeda Puang Allah Taala halalan thayyibah. Pubiasangi manre anu makessingnge, na hallala. Biasakan makan yang bagus dan halal. Tabe Bapak Ibu sekalian, ya. Taisselledde ro aga ke mattame bolata, hallala ga iyarega na de. Taisselledde. Tapi meka tanai di, tanai ki di ibu e. Eh? Biasa mo tatanai bapakna makkada hallala mogi to gagemu bawa kongkena bawa. Biasa moki tanai? Biasa moki tanai wi? Makkeda itu ke kita bawa, Pak, hallala moga, anu hallala moga, mega tu manre meto, ku manre meto nanre anak. Ya. Ya ko meloki mita anakna berhasil, Pak, Bu. Meloki mita asselena wija-wijata berhasil, yakin ki, makanan yang kuberikan itu halal dan toyib. Hallala na makessing. Bahkan ka purai uwaca makkada, kalau kau menjamin yang kau berikan itu halal dan toyib, mujamingi ero agaga mupanreangi keluargamu, wija-wijamu, hallala na makessing, mau mulampa mi, sekalipun kau biarkan saja, dia tidak akan merusak dan tidak akan dirusak. Percaya bawang. Nappa mesti taduppa asselena, mesti taduppa. Iya, de' tu pura megala, anakku nappa enneng. Tellu kallolo kanja, tellu to anak dara kanja. Makkeda tu accae, pubiasangi rampe makessingnge, maka insya Allah dia akan menjadi bagus. Eppa sarjana, Pak. Insya Allah dena mitta engkana dua cica S2. Temme ni tarwana. Kemudian semua punya penghasilan. Ya. Eppa iya ke manenna penghasilanna. Iya mi ro dua e kasi, lisu lao ri pamasena Puang Allah Taala. Kenapa? De' tu tu ga tau ko linoe na tania de'gaga paccobana. Bentukna mi lain-lain, tapi semua ada cobaan. Ya. Hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, pubiasangi panre anata anu hallala na makessing. Ya. Iya ko tapassai tama ro ko bolata anu dena hallala, passarri na melli. Aja lalo muanre. Aja muanre. Ku makkada ku de ulle perrengi, perret toni. Cepat atau lambat, iya ko mujamingi ro agaga mupanreangi makessing na hallala. Saya ulang kembali, mesti taruntu asselena. Nappa de' tu sila dapat tuju mani. Apa kara aseng pajak kau? De', insya Allah, paling-paling bah ku subi, ku subi pale. Pemeta du. Tapi makku ke alhamdulillah. De', makanja maneng. Makanja maneng mengaji, makanja maneng massempajang. Padahal de' tu ro anu, Pak. Di sila dama ki, engka biasa makkada, Ustaz, tuli baca apa dia tu ya makkada? Ai paddoangenna Nabi Ibrahim, Rabbi habli minas. Itu? Isenna makkeda, "Kanja'na bateku baca ro, depa nonro baca memang ni lettu monro lettu jaji, de' nengka baca-baca." Ternyata lengi purang lettona baliakka. Lengi surang lettona pugo. Jawabannya sederhana sekali, sekalian. Aga metto tapanreangi? Tania tu aya'e sala. Makkeda gai, tania tu aya'e sala, Pak. Wih, engka tu pagai pulih. Naseng aya'e sala. Tania aya'e sala, Bu. Apa yang kita berikan itu? Maka jaminannya sederhana sekali, beri makanan yang halal dan toyib. Ya. Tabe Bapak Ibu sekalian, idi pegawai, ya, tentara, polisi, ya, yang makan gaji itu tabe di, yang digaji itu sebenarnya Bapak Ibu sekalian bukan Bapak dan Ibu yang digaji, tapi kerjanya yang digaji. Jama-jamatta igaji. Ya ko de' majjama igaji ko, sama juga makan halal dan yang tidak halal. Tabe Bapak Ibu sekalian. Pak, iya, 34 taung 10 uleng ma'pak guru. Nappa ka pensiun. Biasa ka ipoda makkada, "Mai nengka mopa mappak guru, Pak, de' maneng nite makkada, na de'pa ji narapi wettunna." Biasa mena pak guru-guru to nana makkada, "Makku to lisu no, Pak." Iya nana makku kue, Pak, matarru poraki. Ya biasa de' nengka poraka makkuro, iya tara mena pensiun e. Apa nana-nana makkada, "De' pakku to lisu, Pak," kaka. Mu ya sedih metona lisu. Dan saya selalu berusaha, tidak pernah alpa itu dalam bekerja, Pak. De' nengka makkada, melo ka makkada, "Eh, aja jolo rumah Pak Guru matu kesiangan." De' nengka, Pak. De' nengka. Ya. Nah, sebab saya dari dulu saya dengar ceritanya seperti itu. Komeko runtu aselekna, termasuk wija-wijamu dan kesehatanmu, eh? Tapanre laleng nu makessing hallala. Masimpulo de' mi ongkosokna, hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kehidupanta meki makessing naik, pakessing bateta massempajang. Pakessing bateta. Eh? Hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, engka to tu ayat naik cek diubacangki, "Ala bizikrillahi tatma'innul qulub." Dengan banyak mengingat Allah, maka hati ini akan menjadi tenang. Iyaro di rupa tau, Pak, de' nengka nalennye sengi paccoba. Bahkan yang saya tahu itu, 1 kali 24 jam itu de' nengka nalennye siseng sengi paccoba. Ilalenna tassiddi bola. Bakka siddi tau. De' nakkada siddi RT, siddi RW, tidak. Kenapa Allah mencoba manusia? Tidak ada tujuannya lah, bagaimana bisa selalu mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. 90 persen orang yang kecelakaan itu, 90 persen kongka tau kecelakaan, ya, mesti de' namillau isin nappa jokka. Iya kongka nana kecelakaan atau toloppo atau tua, kecelakaan, 90 persen de' naparmisi nappa nasalai bolana itu. Poda memang ni. Bakka marepa ipau cerita makkada, "Na silalona jangka koe, cocok ni silalona engka koe, tapi de' napodakku najokka. Engka di ko rumah sakit makkukkue." Hah? Kenapa kalau orang minta izin ki, Pak, iko mapparmisi ki nappa ko jokka, itu muncul doa. Mompo Pak doangengnge. Akkaritutu ko, Nak. Eh? Akkaritutu ko. Hati-hati. Eh? Kemudian orang yang minta izin, saya bisa pastikan pasti berdoa baru natinggalkan rumahnya. Mesti melo izin. Tapi ko tappa jokka bawamo, de' mungkin melo izin ko, poda memang no. Eh? Pada betul kilo, poda kongka tau taruntu kecelakaan, Pak. Okko rumah sakit. Coba-coba meta poda makkada, mapparmisi mo, nak, mau jokka, Nak. Nasang doi. De' sisengengka. Dan itu nanti ketahuan semua setelah terjadi. Makanya rodena cek de' te kongka tau terpalesi atau makkada, "Astagfirullah, la ilaha illallah." Nappai maingat kejadian menegak gae. Ala bizikrillahi tatma'innul. Perbanyak mengingat Allah, maka hati ini akan menjadi tenang. Dan banyak mengingat Allah, termasuk di dalamnya adalah doa. Pak doa. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu yang saya kasih dari sekian banyak doa adalah perbanyak membaca istighfar. Astagfirullahalazim. Yakko meloki pasukui, astagfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Yakko de' itu, itu normal ponco. Astagfirullah, astagfirullah. Engka yaseng Hasan Albani, mai mare kapatangkalinga. Siddi panrita. Tallu tau makkutana. "Guru, iyaro kasi kehidupanku ya kasi liwa parrina. Tanang-tanangku de' namia jaji." Aga nabaliangi, "Perbanyak membaca istighfar." Iya tu ampai makko tu, mega dosa bumpakengka, sehingga de' nulle, de' mutobahakengi, na itu aga-aga de' memang tuju-tuju. Perbanyak membaca istighfar. Engka si pole makkutana, "Guru, tello dongeng ka kasi, tapa guru ka siddi aguruang. Magi-magi na wedding makessing atuo-tuongekku, nasaba iya macipilat aja kehidupanku." De' nagenna wanre. Hah? Asal de' to namaloppo pasoe na tianna, tianna sana lebih besar pasak daripada tiang, insya Allah de' to tu. Iya mi ko mo, pallolongetta 4 juta na 7 juta mai balanca, marejjing memang. Marejjing memang, ya. Ya. Tapi insya Allah semua kita dikasih rezeki itu sesuai dengan kebutuhan kita. Makanya ko to melo dalle ko Puang Allah Taala, "Oh Puang, berikanlah saya kebutuhan sesuai yang saya butuhkan." Ya. Alekka kasi Puang sesuai yang dibutuhkan. Ya pale ko wedding tapalebbi, makessippa. Dan tidak ada salahnya kita minta kepada Allah banyak, tapi tambai munrinna halalan toyib. Matanrattu, Pak, Bu, iya kongka aga-aga namalomoi pakengka, termasuk pakkasiwiangnge, manessani tu mapaccing maneng, termasuk hadirta kui laleng, yakin ka makanja maneng aga tanre. Iya. Apa cobanna engka masalah-salah, sila do mopi engka kue, poda memang ni. Jadi tujuannya kita memberikan tausiah seperti ini, wedding mi tabagi-bagi matu lo ko keluargata, anak-anakta dan seterusnya. Apa tapalak maneng itu. Dan saya yakin engka maneng kue dia, kue, sehingga wedding ki hadir. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, perbanyak istighfar. Jadi, naik lagi, perbanyak istighfar. Engka si pole terakhir. Mika apa kejadian makku, ya? Oh, guru, Pak Guru, kasi, Mangka mana ya kasi? Taku na pura berkeluarga, de' pa ga wijakku lettu makkue. Aga napau? Perbanyak membaca istighfar. Tellu tau makkutana, siddi pebalinna. Perbanyak membaca istighfar. Semua kesalahan yang terjadi, Bapak Ibu sekalian, ya, itu sebenarnya awalnya itu kesalahan kita sendiri. Sininna kejadian-kejadian yang gagal itu sebenarnya ini nonrita salah pamulana gagal. Oleh sebab itu, perbanyak istighfar. Ah, cuma itu tadi menyangkut masalah keturunan, okor wita sedikit tak ubaca, termasuk di antaranya itu, ku biasangi nang ero. Pas di ku subui, cemme laloki sebelum tette' lima. Karena itu termasuk memberikan kesuburan. Yang kedua, de' namarigaga mabbosi-bosi ki nah. Nappa de' nasiddi, dua-dua ki mabbosi-bosi. Aja mo tattungka-tungka iwi. Ya. Itu juga memberikan kesuburan. Iya, ko de' ga bosi, Pak, de' ga jaja gaga, ko dame meni. Semua makhluk di muka bumi ini membutuhkan hujan. Ya, ya lalu coba na, coba maka 30 de' ga serang ko, mo gas masuli to. Bayangkan. Hadirin sekalian dirahmati Allah. Jadi, nah, yang keempat, keuntungan nang ero, gege nang ero, perbanyak bersedekah. Iyaro nang ero tu melo mesti engka wijanna. Ai meko pada ni umurku de' na cocok kapang. Ya, apalagi ko makkunrai di atas 50, kira-kira de' na gaga. Tapi de' na wedding, semua bisa terjadi atas izin Allah. Apa benena Nabi Ibrahim itu, 85 tahun nappa engka anakna. Bene Nabi Ibrahim. De' na pada ero mariolo, malolo mopa, masih tangka anakna ero. Tapi ero Siti Sarah, undo, aruwa meni pulo lima nappa engka anakna. Nello mette ku Puang Allah Taala, de' napaja mellau. De' gaga wedding kasi paselle Puang, iya ko de' talekka wija-wija. Ya, sederhana ladde' itu hadirin sekalian, perbanyak bersedekah, ya. Ko iyaro sidekkai ko weddingi sering-sering sedekah subuh. Ya, iya ko de' tolle bawa lo masigi e, de' namariga makkibbuaki celengang-celengang, sedekah. Ah, iye. Sedekah subuh. Ya, iya ko pale tolle bawa lo, makessing, Pak. Ya, saya terus terang rutin, Pak, rutin ka iya. Upasediangeng metto ero gaga setiap subuh. Iya ko de' balo masigi, pertama ku celengang. Hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang suka bersedekah termasuk di dalamnya diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi apa itu ko to malasa, Pak? Be, tatambong koso e. Ustaz, ya ko malasa ka, de' ga waja seddi seng, engka kartu aga senna, kartu KIS gaji aga senna ro. Mo de' ga tawaja ko to malasa, cappu to di e. Mo de' ga iwaja. Pak, iya loka majjaga to malasa. De' menegai ro pabbure balu kuri laleng. Terpaksa massu ka saliweng. Tatongkan namo ro gagai mape, Pak, bayar. Maka maja gitu. Lisu ka pe masi, tatongka si tama ka. Me ka pe malisu. Pole maja malli pabbure nang. De' wisse kada pole ko malli pabbure. Pokoknya iya lalo ko kue. Akka maja aku. Uang parkir bawangnge. De' pi ga uang na pajagai, de' pi ga doi tette' je cappu de' nasaba de' na kapalolongang. Ya. Jadi Bapak Ibu sekalian, ya, de' tu namawatang, de' agamai hadirin sekalian, cek de' ladde' mi ongkosona, nasaba de' tu madising. Jadi pada talai sara, di antaranya tadi itu perbaiki sholatnya. Ya. Kemudian wija-wijatta najagai maneng Puang Allah Taala itu, ya, ko to madising, ya. Amore mabbarakka lao ko pada di maneng, terutama tu mabbicara. Nasibaya dampa mega-mega. Terima kasih atas segala perhatian. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.